Nambegipa, ka·sae patigimin an·tam ka·sinbegipa somaina, dingtangmancha salgini Pako, jokatgipa Gitel Mesaia Kristo Jisuko lak lak mitela. Unan rasong mitelani, jringjrotni jringjrotna ong·bachina. Re·mikkangna, plak janggi tangani salrangko Jehovan jakon pakwata, re·mikkanganio Jehovan skang skang dilchina, ja·manchi salgini Pa·an rakkigipa ong·china. Ia somaio dingtangmancha anga namnikbea salgini Pako, jokatgipa Gitel Mesaia Kristo Jisuko ia noktangona, angni gisik ka·tongona ba rimchaksoa. Indake ia videona re·bagipa sakantikoba Gitel Jehovani jakon pakwata, Gitel Jehovan bang·bea pate sakantina patien ong·china. Indake ia somaio ia kattarangko watatna gita indake Isolo bi·rachengna. Pagipa, Degipa, Gisik Rongtalbegipa, ia somaini bakna dingtangmancha lak lak salgi Apa nang·ko mitela. Je nang·ni ka·sae watatgimin kattarangko a·gilsak gimikna watatna sinachim. Sakantina patien ong·china. Indake maikai ia a·gilsakoni gimaenggipa wa·alni chabandako salongkate jokatna gita jokatna man·gen. Indake namgipa nang·ni seng·aona re·bana, nang·ni seng·ani bebeni songgirikani niamni gamchatgipa sakkirangko rakkina ba ra·pilna man·gen. Namgipa nang·ni ka·sae patien dakchakani ong·china. Plakko Nazaretni Gitel Mesaia Kristo Jisuni bimingo ia plak kattarangko watatna mitele bi·a. Amen. Da·alo an·chingna nambegipa ia bon·kamgipa sal ong·a. Uni gimin da·alo an·chingara maikai ia nama kattani gamchataniko skie bebe ong·e an·chingara rakkina nampilatna tarina man·gen. Sakantina ian namgipa patien ong·china. Indake je an·chingara maikai da·alo janggi tangengachim, indakpile an·chingna mikkango kenbegnirang ong·enga. Maina Isolo Jisuo bebe ra·ani, Isolni niam kattako ra·gija bebe ra·aniara namen kenbegni ong·enga. Uni gimin da·alo an·chingna Isol namgipa ka·sani giminsa Isolni niam kattako maikai jakkalna nanga, maikai rakkina manina nanga, Jisu Isolo bebe ra·giparang iako uiatenga. Uni gimin da·alo an·chingna ia Ebrirangna odai 4 pod 8ko watatenga. Mai dake ia neng·takani salara manina nangama, nangjama, iako na·simang chanchi nipachina. Neng·takani sal inon darangni neng·takani salkoba miksongjane, uni gimin Isolni neng·takani salko an·chingna on·paha. Aro ia neng·takani salko an·ching rakkina gita, ja gitalo changsa, neng·takani salo changsa, Baibilo seani gita Isolni mikkangona re·bae olakkina nangachim. Indake da·alo ia Isolni neng·takani salkoara dingtangatna man·ama man·jama an·ching porae niangna, chanchirime ra·na. Indake Baibilode Isolni niamko neng·takani salko dingtangatani gimin dabienga. Uni gimin an·chingara da·alo Isolni neng·takani salkon neng·takengama, ma mandeni dongimin neng·takani salkosama? Iko an·ching name dake Baibilko porae chanchibewale niangna man·gen. Indake da·alo an·chingna Ebrirangna odai 4 pod 8ko an·chingna watatenga. Maina Josua uamangko neng·takatahaode, un ja·mano gipin salni gimin Isol aganjawachim. Indide Isolni manderangna neng·takani sal dongenga. Maina uni neng·takanio napgipa Isol kamtangoni gita an·tangba neng·takaha. Ia kamtangoni neng·takaha ine aganenga. Oe, maina Isolba saldok kam ka·e snigipa salo neng·takana. Uko mandenaba on·paha. Indake ia neng·takani salkoara dingtang salko neng·takani sal dake manioba namaigenma, ma namjawama? Iani gimin an·chingna iano an·chingna aganatenga. Maina an·ching ia neng·takani salko dingtangataha. Ia dingtangatgipa neng·takani salko manina on·ode namachim, indiba manina on·jaenga ine an·ching iano nikna man·a. Uni gimin ian dake Ebrirangna odai 4 pod 7o aganenga. Uni gimin ua aro changsa maiba salko donaha. Da·alo, indita salni ja·mano Daudo agane, aganbagimin gita, da·alo na·simang uni ku·rangko knaode ka·tongtangtangko rakatnabe, ine aganenga. Ia pod 7o, Ebrirangna odai 4 pod 7o. Uni gimin ia an·ching nikna man·a, jen ia Isolni neng·takani salko dingtangatna man·jaenga. Ba ia Isolni neng·takani salko skiode, na·simangara ka·tongtangtangko rakatnabena. Isolni neng·takani salko on·chongmotenga. Uni gimin Isolni neng·takani salkosa dabienga ine an·ching ma·sie ra·na. Uni gimin jemangan Jisuni ge·etanirangko ra·na nangachim aro bebe ra·na nangachim ine an·ching nikna man·enga. Badiao Ibrirangna odhai 4 pod 1-ko poraiate nina, uni gimin an·ching kenna hai. Ia, Isolna kenna haina. Uni neng·takanio napna ku·rachaka dongengon, na·simangoni sakoba sokjaha ine nikjana gita. Ia, maina Isolna kena bamaniko daknana. Isolna kene bame darangba ia neng·takani salo sokjaha ine nikjana gita, uno neng·takna ine aganenga, napna hai ine aganenga. Uni gimin an·chingara ia neng·takani salkode an·chingna Isol on·paani gimin iakode tarichongmotna nanga, neng·takchongmotna nanga, aro gipin salko donna man·ja ine an·chingna iano mesokenga. Uni giminsa da·alo an·chingara ia neng·takani salko dingtangate, Isolni niam kattako dingtangataniara maidakgipa ong·gen, iakoba an·ching Ejikelni sea nama kattao an·ching nikna man·enga. Maidake Ejikelni sea nama kattaoara ong·engachim, indake an·ching iako poraie ra·angna. Oe, uni kamalrang angni skianiko sretataha, aro angni rongtalgiparangkon marang nangataha. Rongtalgipa aro ramram ong·gipani gisepo uamang mamung dingtangatjaha. Aro rongtalgijagipa aro rongtalgipani dingtanganiko uamang manderangko uiatjaha. Aro angni neng·takani salrangoniko an·tangtangni mikronrangko donuaha. Aro anga uamangni gisepo marang nangatgimin ong·ataha, nibo. Maina Isolni neng·takani salko tiktak an·chingara manie dongchina gita an·chingna on·aha. Indiba an·chingni neng·takani salko dingtangatode aro uko tarijaode an·chingara maikai jokna man·gen? Maina ia neng·takani salko dingtangatahani gimin, mandeni neng·takani salkode Isol marang nangatahana. Uni gimin da·alo an·ching namgipa ia bebe aro kakketko da·alo nampilate tarie dongsona nangenga ine angade bebe ra·a. Uni gimin da·alo an·chingara namgipa ia bebeko skie ra·na nanggen aro tiktak Isolni niam katta gita nampilate dongsona nanggen ine nikna man·enga. Uni gimin da·alo an·chingara Isolni watatgimin kattako knae ra·skana. Maidake watatengachim uko, Gitel Isol agana, Muslimba nang·ni gimin uibaengaha ine Mesaia agana. Ia, pilak jatan ua niksona nanggen aro uisona nanggen iani giminde. Uni gimin pilak jatan, a·gilsak gimikkon Isolde aganenga. Maina pilak naljokatgimin pilakan nang·ona re·bagen ine aganenga. Uni giminsa anga pilak jatnan iako watatenga, aganatenga. Indake an·chingna namgipa maikai janggi jokaniko man·chongmotna nanggen, iako an·ching chanchie ra·na. Gitel Isol agana, Ibrirang odhai 12-ko poraibo ine Gitel Mesaia agana, nibo. Ibrirang odhai 12-koba poraibo ine aganenga. Uni gimin Ibri odhai 12-ode an·ching maidakgipa kattarangko nikna man·gen. Indake an·chingna namgipa Ibri odhai 12-ni gimin an·ching poraie niatna. An·chingna namgipa ian salgiona sokchongmotjok ine bebe ra·na man·a. Maina Ibrirangna odhai 12 pod 22-oni poraiatna, pod 22-oni 24-ona poraiatgen. Indiba na·simang Jaion a·briona aro tanggipa Isolni songjinma salgini Jerusalemona aro tasi tasi tom·dakgimin sa·grerangona aro salgio segimin dejakrarangni mondoliona, bichal ka·gipa pilakni Isolona aro chu·sokatgimin toromirangni gisikrangona aro niam gitalni baltigipa Jisuona aro Ebelnina bate nambatako agangipa kikiani an·chiona re·baaha. Ia an·chingna chu·sokgimin ong·aha ine an·chingna aganatenga. Ue chu·sokaha aro bibigipa kakketgipaona sokaha, salgiona sokaha ine aganatenga. Uni gimin da·alo an·chingara iako man·enbani an·chingara kakket aro bibi dakna nangjaoma ine an·ching iano chanchiatna man·enga. Uni giminsa da·alo an·chingara Isolni niam katta gita on·kangna janggi tangna nangenga. Da·alo indake a·gilsakni niam gita, a·gilsakni dakjegimin, dakcholetgimin katta gita an·chingni on·kanganira mamung saloba salgiona sokna man·jawa ine mesokenga. Gitel Isol agana, nama salangko man·na sikgipa an·tangko namgijaoniko rakkichina ine aganenga. Oe, maina da·alo an·ching nama salangko man·na gita, salgiko man·na gita an·tangtang on·kangtokenga. Indiba an·chingara namgijaoni an·piljaode, bibi ong·gijaoni an·piljaode an·chingara mamung dakeba jokna man·jawa. Uni giminsa namgijaoni an·tangtangko namgijaoniko rakkichina. Oe, namgija mandeni niam kattarangchi ong·jachinana. Mandeni niam kattade an·chingna mamung saloba jokaniko ra·bajawa. Indiba jekon salgini niam kattako an·chingna on·aha, uasa salgiona nang·ko dilanggen. Ia salgiona rama. Maina Jisuko, Isolko bebe ra·aniara uni ge·etanirangkosa manina aro ra·chakna tarina nanga ine an·chingna mesoka. Maina Gitel Isol agana, pilakan papi ine Gitel Mesaia agana, papi ong·ana. Pilakan papi ong·a. Maina papi ong·jawa? Da·alo mandeni niamkosa salgini niam gita manengani gimin, maina niam pi·ao ga·akjokna, niam pi·jokna uade. Maina Isolni niamkode galahani gimin, maina uko mandeni niamkode marang nangatahani gimin, niam pi·ahana. Uni gimin iako Isol marang nangatahana, mandeni niam kattako. Uni gimin an·ching mamung saloba salgina sokna gita, ian an·chingna chu·sokgipa ong·na man·ja ine an·chingna mesokenga. Uni gimin ia papionide an·ching gisik pil·na nanggen. Oe, gisik pil·e an·chingara Isolni niam kattakosa ja·rike nampilate dongsude an·chingara Isolni kema ka·ako aro ka·sachakako, patiako man·gen ine an·chingna mesokenga. Gitel Isol agana, anga nang·na sipairangko watatgen ine Mesaia agana. Oe, nibo maina Daudni somoioba lakni lak, hajalni hajal, oe, sa·grerangko watata. Daudnaba, uandake da·alo angnaba watatgenna. Oe, hajalni hajal sa·grerangko watatgenna aro salgini sa·grerangko watatgenna. Iandake aganenga. Maidake ong·bagen, oe, an·ching nisuna man·gen. Indake an·chingara maikai da·alo kan·dikgipa salango tarisuna nangachim iako ma·sie ra·na nanggen. Gitel Isol agana, Jaiononiko Isol salgiona rimdogen ine Gitel Mesaia agana. Nibo, Jaiononikosa rimdogen ine da·aloba aganenga. Baibilo dongmanchaa, oe, maina Jaionkosa salgiona rimdoaha ine Baibilo sea donga. Uni gimin Jaionara Isolni salgini mondoli chong·mot ong·a, salgini songnok chong·mot ong·a. Uni gimin ia salgini jagringkosa an·chingna ia a·gilsako tarichina on·enga. Uni gimin nang·ni sa·rakoba aganenga, nang·ni sa·ran salgina jang·ki ineba changsa agana, aro uan chongipa salgi ineba agana. Uni gimin ia Isolni niam katta an·chingna on·gipara salgi ong·a, aro salgiona jang·kiba ong·a. Ia niam kattasa be·en pil·e a·gilsakona Jisu Kristoa re·baaha. Maina ia niam kattade gamchata, ramram ong·ja. Chengon Isol ia kattako on·ahachimna. Ia kattan Isol baksanchimna. Ua katta Isolchimna. Ua kattasa be·en pil·e a·gilsakona re·baahana. Uan Jisu Kristo ong·a, nibo. Ia Jisuan nama katta, nama kattan Jisu ine an·ching ma·sie ra·na nanggen. Unigimin Jisuko bebe ra·ode, ia nama kattako manina nanggen. Aro Jisuko, nama kattako bebe ra·ode, Jisukon, Isolkon bebe ra·na nanggen ine mesoka. Unigimin an·ching iako ma·sie ra·na. Gitel Isol agana Antikraistko rim·na nanggen ine Mesaia agana, nibo. Antikraistkode rim·na aganenga, Isol rim·na aganenga. Unigimin jean ia a·gilsako Isolni niamko ba Isolni mondoliko moatachim, iakode rim·genna. Aro tol·a katchinikgipakoba rim·genna. Oe, tol·e skigipa, tol·e agangipa, tol·e katchinikgipa, ia pilakkon rim·genna. Oe, donaijawa Isolde ine, unigimin da·alo an·chingara Isolni niam kattakosa nampilate tarie dongsona nanggen. Gitel Isol agana, matburingko na·simang olakkigenma ba Isolko Jisukosa olakkigenma ine Mesaia agana. Oe. Da·alo Jisuani agana gita aganengjok. Na·simangara matburingkosa olakkigenma, ma Isolko Jisukosa olakkigenma ine aganengjok. Oe, ian jean matburingni niam kattako ja·rikachim, ode matburingni bakkosa man·pagnok. Ba Isolko Jisuko bebe ra·ode, uni niam kattako ja·rikode, Isolko Jisukosa bebe ra·ahani gimin ua salgina napangako man·gnok. Maina Parape·a odhai 13-o an·chingna siso man·aha. Oe, matburingkosa aiao ine ja·rikgenna. Ia matburingkora sawa dakgrikna ama ine ja·rikgenna. Unigimin, iani gimin an·chingara parake skie on·enga. Unigimin an·chingara ma·sina, sandina, am·na nanga. Matburingara badia, Isolni songnok mondoliara badia, iako an·ching ma·sie ra·na gita parape·e Isolde parak parake on·manaha. Gitel Isol agana, mandeni niamko maninabe, Isolni niamkosa manibo ine Mesaia agana, nibo. Mandeni niamkode manina nangjana. Isolni niam kattakosa manibona Jisu Isolo bebe ra·giparangde. Indake Gitel Isol agana, matburingoni ong·katbabo Jisusa chong·motan watataona uni Gitel, uni Gitel Mesaia agana. Oe. Maina jeon watatasa Isolni donanggimin ong·a, Jisuni donanggimin ong·a. Aro unosa watata aro Jisuba mai dake bebe ra·na nanga, maikai nampilatna tarina nanga, iakosa tarie donangaha. Unigimin Israel manderangba niamko manioba sokdojana, niamni kattarangko sokdojana. Unigiminsa indakgipa sokdogijarangko sokdoatnasa aro an·tangona rimokatna, jakgitel ong·atnasa Jisude a·gilsakona re·baaha. Sisogipa dongani gimin, chu·sokatnasa re·baaha. Unigimin da·alo an·ching ma·sie ra·na nanggen. Gitel Jehoba agana, chong·motko parape·china, Isolni Israel Jerusalemna bi·chakbo ine, ia matburingko Isol mesoke on·china gita ine Mesaia agana. Oe, jemangan da·alo ma·sitokjaenga matburingni gimin. An·tangan matburingni niam kattao matburingko bak ra·e dongsitokenga, indiba matburingni giminan ma·sina man·jaengjok. Uni gimin ia Israelni Isolo aro Jerusalemko aro Israelko, Jerusalemko bebeko parape·china gita Isolo bi·na nangana, a·gilsakgimik bi·na nangana ine bi·e nichimbo jerakode kakket aro bebeko parape·e on·a man·gen. Badia matburingoni, badia Isoloni, iako mesoke on·gen. Uni gimin pilakan iako man·sogiparangde, pilakan bi·china, anga sakantiko mol·molatenga. Oe, sakantinan ian patian ong·china. Haleluya, amen, haleluya.